أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Durud córif. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andarat goijjí, foórat goijjí. Ó Allah, buzi goijjí, no buzi goijjí, boro goijjí, sóto goijjí. Ó Allah, goijjí de gunar ekrar gorílam, goijjí de gunar uore corminda óilam, samnor zibonot no goijjum buli fakka wada gorílam. Ó Allah, bandar hók dóngco gorí táikki de óile, di fellum buli fakka wada gorílam. Allah, toubar sompurno coraiyotre samne rakí, Allah, añára beggúne ehlasor sáte touba gorír. Ó Allah, tui añára beggúnor toubare kobul gorí. Allah, añárar somosto gunare maf gorí di. Allah, somosto gunare neki di bodoli de. Allah, ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, matar sul óite théngor nok foijjonto guná loi beraiya. Ó Allah, zeto dhoilla guná asé, beggín añárar bútore fazar añára gorí felai. Ó Allah, tor dorbaror maze aiyóre aijja corminda ói. Ó Allah, samnor zibonot no goijjum buli fakka fakki wada gorí touba gorí di. کبر، نخوت، جہل، غفلت، حقد، کینہ، بدظنی۔ کبر، نخوت، جہل، غفلت، حقد، کینہ، بدظنی۔ کذب و بدعہدی، ریا و بغض، غیبت، دشمنی۔ کون بیماری ہے یا رب جو نہیں مجھ میں ہوئی۔ عافني من كل داء واقض عني حاجتي. إن لي قلبا سقيما أنت شاف للعليل. Ó Allah, beci guná gorí felai. Ó Allah, tor dorbaror maze touba goríle tui beci kúci ós buli hoór. Ó Allah, tui nize dhak mariyóre hoiyós de. Ó Allah, tor banda ókkolore touba goríballa tui ahwan goijjós de. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, añára beggúne touba gorí de, añárar somosto guná maf gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añárar bútore zedún biyaram asé, beggúnor biyaramore cefa gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añárar asatida keram ókkol ze tará biyaram asé, cefa gorí de, Allah. Ó Allah, zedún gorib gurba asé, beggúnor lla tiya foicár bebosta gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, tor hañse dorhast gorí de. Ó Allah, kemfor madaris ókkolor somosto zorurotore furon gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añárar Arkanor masalare hol gorí de, Allah. Ó Allah, Arkanor masalare hol gorí de, Allah. Ó Allah, Arkanor masalare hol gorí de, Allah. Ó Allah, kemfor zibonor maze aró hoto din rakbi? Ó Allah, fuain sáin hóraf ói zargói, somaj hóraf ói zargói. Ó Allah, manúic ókkol nomaz no fore, dinottún dure zargói. Foran basaibolla, iman basaibolla, kemfor maze hijrot gorí aiccí de. Ó Allah, foranor security nai. Ó Allah, imanor security nai. Ó Allah, tor dorbaror maze dorhast gorí de. Rohingyar masalare hol gorí de, Arkanor zominot loi zai. Añára Rohingya ókkol beggúnor lai nationality-r bebosta gorí de, Allah. Ya Allah pak, Arhamar Rahimin, Allah, Arkanor mujahidin báiyaindore kobul gorí lo, Allah. Ó Allah, Arkanor mujahidin báiyaindor somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de, Allah. Ó Allah, Mog Bagi ar Borma sorkaror loi mukabela gorannan asan gorí de, Allah. Ó Allah, hom somoyor maze Arkanor maze ducmon ókkolore duwai di felai, Arkanore dohol goríbar moto power dan gorí de, Allah. Ya Allah pak, Arhamar Rahimin, Allah, ziya mahfil kayem goróinna mastor Taha saheb, ó Allah, nizor baf mastor Muhammad Nazir saheb, ó Allah, duniyattún intekal ói giyé goi. Ó Allah, nizor baffa koboror maze hon obostat asé no zani buli hoi. Ó Allah, fura din bor Allah, tor nobir waris ókkol, alem ulamare, ó Allah, ikhlasor sáte hánayo hábai tiya foicá di diyore. Ó Allah, abar ratiya ekkán Kuranor mahfil kayem goijjé de. Nizor baf zodi hono ocántit asé de óile koboror maze Allah cánti di bodoli dibálla buli hoi. Ó Allah, ziya dini din bor alem ulamare za hána hábailo, inare kobul gorí loi. Zedún tiya foicá hóros goijjé, inare kobul gorí loi. Ó Allah, dini mahfil iyanore kobul gorí loi. Allah, mastor Taha sahebor abbu mastor Muhammad Nazir sahebor koboror maze hono zodi ocánti asé de óile cánti di bodoli di. Allah, mastor Taha sahebor bafor koborore rawdatun min riyadil jannah banai de, Allah. Ya Allah pak, Arhamar Rahimin, ó Allah, mastor Taha sahebor somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de, Allah. Ó Allah, bebsar maze, rizikot, hayatot, elmor maze borkot dan gorí de, Allah. Ó Allah, alem ulamare yá ki muhabbot gore, aró beci muhabbot goróinna banai de, Allah. Ó Allah, taró foribar beggúnore ocúk bicúkottún hefazot gorí loic, Allah. Ó Allah, taró foribar beggúnore moronor somoy maze kolma nosib gorí dis, Allah. Ó Allah, kiyamotor maçor maze taró foribar beggúnore ekkattá gorí name amalor dhen atot di, Arcor tole zaga nosib gorí di, Hauze Kautaror faní filai di. Ó Allah, tor nobir sufaricor mustahek banai, taró foribar beggúnore Jannatul Firdausor ala makam dan gorí dis, Allah. Ya Allah pak, Arhamar Rahimin, ó Allah, añárar ma baf zetará duniyattún furai giyé goi, ó Allah, fottek zonor koborore jannator bagan banai de, Allah. Ó Allah, zetará koboror maze giyé goi, cántit asé na ocántit asé no zani. Allah re, doya gorí, maya gorí, tarar koborore cánti gorí de, Allah. Ó Allah, zetarar ma baf duniyar maze asé, Allah, beggúnore hayate toiba dan gorí de, Allah. Ó Allah, ocúk bicúkottún hefazot gorí de, Allah. Ó Allah, añárar hoór horir gunare maf gorí de, Allah. Ó Allah, añárar hoór hori zetará duniyat asé, hayate toiba dan gorí de, Allah. Ó Allah, añárar hoór hori zetará duniyattún furai giyé goi, Allah, tarar koborore cánti gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin, ó Allah, kemfore cánti gorí de, Allah. Ó Allah, kemfor maze ocánti zodi aibar asé de óile dur gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin, ó Allah, alem ulamar sommanore barai de, Allah. Ó Allah, tobligi silsilare jari gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin, hás gorí ore mastor Taha saheb zekkán bebsa gorí, Allah, bebsa gánor maze beci beci borkot dan gorí de, Allah. Ó Allah, añárar ma hála ókkolore fordawala banai de, Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de, Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kamila kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo, Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.